La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la población de la pava de Orton durante las últimas tres generaciones ha producido una disminución muy rápida de individuos, debido a las tasas de pérdida de hábitat y a la presión de la caza? La pava de Orton desaparece rápidamente. Proteger su hábitat y evitar cazarla salva vidas. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti uruza kamtamɨzna Pitpara Kwirakin Suashpa Pɨpulu Awakin. Pinɨtkish kwinkwa awa kwaltuzne kutña generación pɨnmatkai, kara mane pɨn añinmin kattɨrɨmti, man asane paiña yal kattɨrɨmtawa, kara awaruz piraka mintachin. Kwinkwane kattɨrɨmti añinmin. Kwirakin paiña yal, kara piraninman, an wat tuanin tumakpas. Ane maza kainami Pitpara Kwirakin, yan waintu Federación de Centros Awá del Ecuadorkasa, kara kiwaintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.